Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршал ду массаьрга. Вайнах кхетар болуш, вай маттахь дийца лаьа суна сайна хилла долу хӀума. Ши де хьалха Шанхайхь турнир яра. Цига турнире дахана участвовать деш, цхьа ялх стаг ву тхо цу сеткехь финалехь. Со, цхьа гӀалгӀай кӀант финалехь тӀе а кхочу тхойша. Тхойша дуьххьара гуш ву цу дийнахь, дуьххьара вевзина ву тхойша цига, Шанхай деша веана студент хилла. Цхьа шиннах дехьавели, со шиннах дехьавели. В общем, финалехь тӀе а нисвелира тхойша. Цо цигахь соьца хӀоттийна долу гӀиллакх, цуьнан тренерш, соьца баьхкина Ӏарбой, гӀазкхий, ва колумбийцы, цигахь доцуш къам дац. И ша верриге тхойшинна финале хьажа тӀегулвелла-кх цига. Де чекхдолуш, последний схватка, ну, уже ближе к концу яра тхойшинна. Ас кӀанте хьалхе, тхойшинна схватка хилале, суна иштта хьоьца тийсавала бегӀал ца хета. ТӀаккха тхойшинна участвовать ца дахь, оха шимма юкъа ца валахь, дисквалификация, кхерам бу тхойшинна, дӀавоккхур ву тхойша. Иштта ала тӀевоьду со цуьнга. Цо, ша хьоьга и муха эр ду ца хууш. Ну, жима вуй, тӀаккха цхьа хабарна иштта цхьа хец вац и. Ша хьоьга и муха эр ду ца хууш Ӏаш вара ша. Шена хьоьца тийсавала бегӀал ца хета. Ша вайшинна цхьа жимма иштта юкъа ваьлла вазица дийр дара, и схватка дӀалур яра ша хьуна аьлла. И цунна дӀа ца елла лекха сон каш. Ца вити-кх цо со. Илла билла, ас и кӀант гойтур ву шуна тӀаьхьа. Просто суна ала лаьа хӀун дара. Цо цигахь хӀоттийна долу хаза гӀиллакх. Цуьнан тренер американец ву. Цо боху: «Это лучший респект, который я видел. Вы впервые видитесь». Яндиев Мансур бохуш ву и. Жима стаг ву. ЧӀогӀа гӀиллакх долуш, чӀогӀа дика кӀант хиллера. Турнир, аккха, цо цига и хьаелла йолу турнир, схватка, иза хӀума доцун ду, мелочи ю и. Цо просто цигахь гайтина долу гӀиллакх ду-кх вай дуьйцург. Ткъа чӀогӀа хаза нисделлера-кх и. Ша верриге цецваьлла, соьца болу Ӏарбой берш а ма, балан тӀаьхьа ца кхуьуш, ца тешаш цунах. ЧӀогӀа цецбовлура цо йина жест эр ду-кх цунах. Дала аьтту бойла-кх цунна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Суна иштта цхьа соьца гӀиллакх хӀоттийна, хьаелла-кх цо суна схватка, массарна хьалха а цхьа. ЧӀогӀа хаза гайтира-кх цо и гӀиллакх. Дийца, и ма-дарра дийца а даьржа ца хаьа суна, и моццалла хаза хӀоттийна гӀиллакх дара цо, и массарна хьалха. Воккхал гена хьа а веана кхузахь тийсалуш волу соьца цхьаьна. Доцца аьлча, чучча ца лиира-кх цунна, ле суна ца лиира, но цо хаза алсамо гайтира-кх гӀиллакх. Дела реза хуьлда цунна. Цунна и кхиийна волу, цунна и Ӏамийна, и гӀиллакх, Ӏадат Ӏамийна болу цуьнан дена, нанна, ала лаьара-кх суна, доцца аьлча, иштта.